बहुत बड़े नौटंकी है साले। का स्टोरी बनाए? कहाँ जाओ, का करो भगवान। तें चिंता झन कर राजा, मैं हो ना। नमस्कार संगवारी हो, स्वागत आप सबके मन के यूट्यूब चैनल में। तो संगवारी हो, आज की वीडियो में बात करबो एक नवा छत्तीसगढ़ी फिल्म मोर छइहां भुइयां 2 के बारे में। तो संगवारी हो, फिल्म के बारे में पूरा डिटेल देखे बर मिलही आप मन ले वीडियो में, तो वीडियो ला लास्ट तक जरूर देखिहा। संगवारी हो, आप मन से हाथ जोड़ के निवेदन हवे कि चैनल में नवा हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिहा, काबर कि संगवारी हो, आप मन बर नवा नवा छत्तीसगढ़ी फिल्म के नवा नवा जानकारी हमन के चैनल में आतेच रथे। तो चला संगवारी हो, ज्यादा देर न करते हुए वीडियो ला स्टार्ट करथन। सबसे पहले आप मन बता देना चाहत हन संगवारी हो, फिल्म के निर्माता निर्देशक हवे सतीश जैन, अउ फिल्म के छायांकन करत हवे सिद्धार्थ सिंह। संगवारी हो, जैसे कि आप मन जानत हव, सतीश जैन अउ सिद्धार्थ सिंह के जो जोड़ी हवा, वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त जोड़ी हवा। जैसे कि अभी ओमन के दोनों झन के जोड़ी मूवी लेके आ रहिसे ले शुरू होगे मया के कहानी, जो कि संगवारी हो छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री में पूरा ब्लॉकबस्टर तबाही मचा दे रहिसे। फिलहाल संगवारी हो, मूवी के बारे में छोड़थन, बात करथन मोर छइहां भुइयां 2 के बारे में, जेमा के मेन कलाकार में संगवारी हो आप मन ला देखे बर मिलही मन कुरैशी, एल्सा घोष, दीपक साहू अउ दीक्षा जायसवाल। संगवारी हो, दीक्षा जायसवाल अउ दीपक साहू ला आप मन छत्तीसगढ़ी एल्बम मन में देख चुके होहा, काबर कि संगवारी हो, अभी ओमन के कोई भी छत्तीसगढ़ी फिल्मी पर्दा में अभी तक कोई भी मूवी में काम नहीं करे हवा, लेकिन सतीश जैन जी लेके आत हवा ओमन के दोनों झन के जोड़ी ले मोर छइहां भुइयां 2 में। संगवारी हो, जैसे कि आप मन जानत हवा, मोर छइहां भुइयां जो पार्ट 1 है, वो बहुत ही बड़े ऐतिहासिक फिल्म है, छत्तीसगढ़ के पहला फिल्म है जो कि बहुत ही अच्छा खासा कलेक्शन करे रहिसे अपन टाइम में। तो संगवारी हो, फिल्म के पहला पार्ट में तो संगवारी हो, जैसे कि आप मन जानत हवा, अनुज शर्मा मेन लीड में रहिसे, लेकिन मोर छइहां भुइयां 2 के जो पार्ट 2 बनत हवा, ओमा अनुज शर्मा जी ला हटा दिए गए हवा, ओकर जगह में संगवारी हो मन कुरैशी जी ला कास्ट किए गए हवा। तो संगवारी हो, ये बात से आप मन खुश हवा कि नहीं, तेला हमन ला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताहा कि अनुज शर्मा जी ला हटा के मन कुरैशी ला लेके फिल्म के मतलब जो फिल्मी करियर हवा, ओमा कुछ प्रभाव पड़ही कि नहीं, ये सब चीज ला अपन हिसाब से कमेंट करके अपन बता देहा कि एमा अनुज शर्मा ठीक रहिसे कि मन कुरैशी ठीक रहिसे। बात करथन संगवारी हो फिल्म के रिलीज डेट के बारे में। संगवारी हो, फिल्म के रिलीज डेट हवा होली 2024 में। संगवारी हो, होली में ये मूवी ला रिलीज किए जाही 2024 के। शूटिंग संगवारी हो फिल्म के लगभग कंप्लीट हो ही चुके हवा। 2-4 दिन के बाद फिल्म के पूरा कंप्लीट हो जाही शूटिंग, होकर पर संगवारी हो एडिट वगैरह करे के टाइम नहीं। संगवारी हो, होली में ये मूवी हमन ला देखे बर मिल जाही। हो सकत है संगवारी हो, जैसे कि आप मन जानत हवा, मोर छइहां भुइयां पार्ट 1 जो रहिसे ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी रहिसे, तो हो सकत है मोर छइहां भुइयां 2 भी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हो सकत हवे, काबर कि आप मन जानत हव, जो सतीश जैन जी मूवी लेके आथे, वो बहुत ही जबरदस्त हिट साबित होथे। देखथन संगवारी हो कि ये मूवी ह होली में का तहलका मचात हवय छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री में, कतका कलेक्शन करत हवय, अउ कतका अच्छा खासा दर्शक मन ला थिएटर मन में खींच सकत हवय। जैसे कि संगवारी हो, आप मन जानत हव, ले शुरू होगे मया कहानी अभी टॉप में हवय छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री में, तो ओकर रिकॉर्ड ला टोड़े सकही धन नहीं, तेला देखना बहुत अच्छा रही। तो संगवारी हो, ये तो रहिसे मोर छइहां भुइयां 2 के फिल्म के बारे में जानकारी। तो संगवारी हो, अइसने अइसने वीडियो देखे बर हमन के चैनल ला सब्सक्राइब करके जरूर रख ले रहिहा। साथ ही साथ आप मन ला कौन सा नवा छत्तीसगढ़ी फिल्म के जानकारी चाहिए, हमन ला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता देहा, ओकर बारे में हमन वीडियो जरूर बनाबो। तो फिर मिलथन संगवारी हो कुछ अउ नया फिल्म के जानकारी लेके, तब तक के लिए बने रहा हमन के चैनल में, सब्सक्राइब जरूर कर ले रहिहा। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।